Ayen té fet avan tout bagay. Lè pa té ni ayen, sé ou ki té la. Ou sé lanmou. Ou sé lanmou. Ou sé lanmou. Ou sé lanmou. Évanjil Jan, chapit 1é. Lè tout bagay koumansé, Pawòl-la té ja la. Pawòl-la té la épi Bondié, é Pawòl-la sé té Bondié. Dépi o koumansman, Pawòl-la té ja la épi Bondié. Sé épi Pawòl-la tout bagay kréyé, ayen pa fèt san Pawòl-la. Sé adan'y lavi-a té yé, é lavi-taa sé té limiè pou tout moun. Limiè-a ka kléré an nwèsè-a, é nwèsè-a pa janmen étenn limiè-a. Bondié té voyé an nonm yo ka kriyé Jan. I té vini pou di lavérité asou limiè-a. Sé pou tout moun ki té tann té kwè. Sé pa Jan ki té limiè-a, men i té vini pou di lavérité asou limiè-a. Limiè-taa sé sèl vré limiè ki vini pou tout moun, é sé li ki ka kléré tout moun ki asou latè. Moun-la ki Pawòl-la té ja la épi tout moun, piskè sé li ki fè latè èk tou sa ki ka viv asou latè. Mé magré sa, lé moun-la pa rikonnèt li. I vini lakay li, é moun lanmézon'y pa risivwè'y. Men kanmenm, ni moun ki risivwè'y, é yo kwè adan'y. I ba sé moun-taa an bèl favè. I fè yo vini yich Bondié. Yo pa vini yich Bondié kon fanm èk nonm ka fè timoun, en, ni kon lè manman èk papa ka katjilé zafè yo pou fè an ti manmay, en. Sé Bondié menm ki fè yo né, é sé konsa yo vini yich Bondié. Pawòl-la vini nonm, é i té ka viv an mitan nou, ranpli épi gras èk vérité. Nou wè pouvwa li. Sé pouvwa Papa Bondié ba sèl Gason'y la. Jan Batis ki té vini pou palé di'y, lévé lavwa pou di : « Sé di moun-taa mwen té palé zòt lè mwen té di zòt konsa : Moun-la ki ké vini apré mwen an pli gran ki mwen, paskè'y té ja ka ègzisté lontan avan mwen. » I ba nou anlo bèl bagay. I voyé gras épi gras anlè nou. Jistèman, Bondié ba Moyiz lalwa ba nou, men sé Jézi Kris ki pòté gras é vérité ba nou. Pèsonn pa janmen wè Bondié, men sèl Gason Bondié ki li menm sé Bondié, li ki ka viv kòtakòt épi Papa-a, sé li ki fè moun konnèt Bondié. Gouvènman jwif ki ka twouvé'y Jérizalèm té voyé sakrifikatè épi Lévit koté Jan Batis pou mandé'y : « Ou sé ki moun, an ? » Mi sa Jan Batis réponn yo : « Sé pa mwen ki Mési-a. » I di yo bien fò : « Sé pa mwen ki Éli. » Yo mandé'y : « Mé ou sé ki moun alò ? Èskè sé ou ki Éli ? » « An-an, sé pa mwen ki pwofèt-la. » Yo té bien anbété. Yo di konsa : « Men ou sé ki moun ojis ? Paskè fodra nou viré épi an répons pou ba sé moun-la ki voyé nou an. Alò, kisa ou ni pou di asou ou menm ? » Jan Batis réponn yo : « Mwen menm, mwen sé vwa-a pwofèt Ézayi té ja palé a, vwa an moun ki ka kriyé an dézè-la : Préparé an chimen bien dwèt pou Séniè-a. » Sé konsa pwofèt Ézayi té di. Sé moun-la yo té voyé a pou Jan Batis, sé té dé Farizien. Yo kontinié pozé kèsion : « Si ou pa Mési-a, é si sé pa ou ki Éli, ni pwofèt-la, alò poutji ou ka batizé moun alò ? » Jan Batis réponn yo : « Mwen menm, mwen ka batizé zòt an dlo-a. Men ni an moun zòt pa konnèt ki doubout an mitan zòt. Li menm, i ka vini apré mwen, é mwen pa bon pou défèt brid sandal li. » Tou sa té ka fèt Bétani, pa bò lariviè Jouden an, koté solèy-la ka lévé a, la Jan té ka batizé a. Lèlandèmen, Jan Batis té la ka gadé, épi i ka wè Jézi ki ka vini jwenn li, la i té yé a. I lévé lavwa pou palé : « É, mi li, Ti Mouton Bondié a, taa ki ka tiré péché tout moun ki asou latè. Sé li menm mwen té ka palé zòt, lè mwen té ka di zòt : An nonm ka vini apré mwen, men i té ja avan mwen, paskè i té ja la avan mwen té fèt. Mwen nonpli, mwen pa té sav kè sé té li. Mé si mwen vini batizé an dlo, sé pou mwen fè pèp Izrayèl la konnèt li. » Mi sa Jan Batis déklaré : « Mwen wè Lèspri Bondyé sòti an syèl, désann kon an kolonb pou pozé asou'y. Mwen témwen di sa mwen ka di zòt la a. Mwen pòkò té sav kè sé té li, moun-la Bondyé té pwomèt nou a. Mé Bondyé ki voyé mwen batizé moun an dlo a, té ja avèti mwen : Ou ké wè Lèspri mwen désann é pozé asou an nonm. Sé li menm ki ké batizé moun adan Lèspri Sen. Antouléka, sé sa mwen wè épi dé zyé mwen, é mwen témwen pou di zòt kè nonm-ta a sé Gason Bondyé ki la. » Lèlandèmen, Jan Batis té la ankò épi dé disip li. Lè i wè Jézi ki té ka pasé, i di konsa : « Mi Ti Mouton Bondyé a ! » Lè lé dé disip-la tann sa Jan Batis di a, yo mété yo ka suiv Jézi. Jézi gadé dèyè'y, é lè i wè sé dé disip-la ka suiv li, i mandé yo : « Kisa zòt lé ? » Yo réponn li : « Mèt, ola ou ka rété ? » Jézi di yo : « Vini épi mwen, zòt ké wè. » Yo pati épi Jézi, é yo wè la i té ka rété a. I té apéprè 4 è laprémidi konsa. Yo pasé lèrèstan jounen-an épi Jézi. Yonn adan yo sé té André, frè Simon Pyè. I alé lamenm chèché Simon frè'y é i di'y : « É, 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 Pyè, nou twouvé Mési-a », sa vé di Kris. É i mennen Pyè douvan Jézi. Lè Jézi byen gadé Pyè, i di'y konsa : « Non'w sé Simon, gason Jonas. Enben, atjèlman, yo ké kriyé'w Séfas, sa vé di wòch. » Lèlandèmen, Jézi désidé ritounen Galilé. I jwenn Filip é i di'y konsa : « Suiv mwen. » Filip sé té moun Bètsayida, menm vil koté André é Pyè té ka rété. Kanta pou Filip, i alé wè Natanayèl pou di'y konsa : « É, nou twouvé moun-la Moyiz té ka palé nou an adan liv Lalwa-a, é sé pwofèt-la té ja anonsé nou an. Sé Jézi, gason Jozèf, moun Nazarèt. » Natanayèl réponn li : « Ay, ola ou ja tann di kè ni an bon bagay ki sòti Nazarèt ? » Filip di'y konsa : « Enben vini, é ou ké wè ou menm. » Lè Jézi wè Natanayèl ki té ka vini koté'y, i di'y konsa : « Mi an nonm Izrayèl, an nonm ki dwèt an zafè'y. » Natanayèl mandé'y : « Ki koté ou konnèt mwen ? » Jézi réponn li : « Dépi avan Filip té aplé'w, mwen té ja wè'w anba pyé fig-la. » Natanayèl soté, i kriyé : « Mèt, ou sé Gason Bondyé ! Sé ou ki wa Izrayèl ! » Jézi réponn li : « Ou ka kwè mwen paskè mwen di'w mwen wè'w anba pyé fig-la ? Enben, ou ké wè dé bagay ankò pli gran ki sa. » Apré sa, i di yo : « Sa mwen ka di zòt la a sé lavérité. Zòt ké wè syèl-la ouvè, épi zanj Bondyé ka monté désann ant syèl é tè, asou tèt mwen, Gason Bondyé ki nonm. » Nou ni an konviksyon. Sa sé an konviksyon. Mé sé pa dan rèlijyon. Nou ni an konviksyon. Konviksyon nou an Jézikri. Lavi nou an Jézikri. Mé